Maksud hati mau pi bikin senang hati dan tangkap ikan, nyatanya itu malam dong fo'e sampe ampir pagi. Son dapat satu ekor ju. Salom, bapa mama, sodara-sodara pendengar setia mimbar UBB GMIT. Salam bakatumu lai dalam nama Tuhan Yesus. Ini hari kotong bacarita mengenai Yesus kasi tunju Dia pung diri kasi tuju murid di Danau Tiberias, di Yohanes pasal 21 ayat 1 sampe 14. Sebelum kotong bacarita, mari kotong sambayang. Bapa manis di sorga, kasi kami Bapa manis pung Roh Barisi, agar itu Roh Barisi pimpin kotong pung hati, pikiran, akal budi, dengan iman. Ko kotong bole bacarita tentang Bapa pung firman dalam nama Yesus. Kotong mengarti dan idop iko apa yang kotong dengar untuk bawa nama bae bagi Tuhan dan bagi Yesus. Amin. Bapa mama, kita dengar bacaan Yohanes 21 ayat 1 sampai 14 dalam bahasa Kupang. Yohanes pasal 21. Lewat barapa hari ju, Yesus kasi tunju Dia pung diri ulang lai di Dano Tiberias pung pinggir. Dia pung carita bagini. Itu waktu, Yesus pung ana bua tuju orang ada bakumpul. Dong tu andia, Simon Petrus, Tomas, yang dong subu bilang ana bagambar, Natanel dari kampong Kana di propinsi Galilea, Sabadeus pung ana dua orang, deng Yesus pung ana bua laen dua orang. Simon Petrus kasi tau dia pung taman dong bilang, "Beta mau pi buang pukat." Ju dong manyao bilang, "Ho, botong ju iko." Ais dong pi dano pung pinggir. Tarus dong nae parahu ko pi cari ikan. Ma itu malam dong sonde dapa tangkap apa-apa. Dia pung beso pagi, ju Yesus ada badiri di dano pung pinggir. Ma Dia pung ana bua dong sonde tau Dia tu Yesus. Ju Dia eki ko tanya sang dong bilang, "Bu dong e, su dapa ikan ko?" Dong manyao bilang, "Kosong, Bu, botong sonde dapa sadiki ju." Ju Dia kasi tau sang dong bilang, "Coba buang itu pukat di parahu pung sabla, nanti bosong dapa." Tarus dong bekin iko, ju dong dapa ikan. Ma itu ikan talalu banya, sampe dong sonde bisa hela itu pukat kambali pi dalam parahu. Nah, beta ju ada di situ. Beta ni ana bua yang Yesus sayang. Ais beta kasi tau sang Petrus bilang, "Awi, Dia tu kotong pung bos." Dengar beta pung omong, ju Simon Petrus pake kambali dia pung baju, ais buang diri pi dalam dano ko mau baranang pi darat. Te itu parahu kira-kira cuma 100 meter dari darat. Ais dia pung taman dong dayong parahu kambali pi darat, deng ada hela bawa itu pukat yang ponu deng ikan dari parahu pung balakang. Waktu dong sampe di darat, ju dong lia ada api bara yang manyala di situ. Di api pung atas ada ikan, deng ada roti ju. Yesus kasi tau sang dong bilang, "Bawa datang ikan sadiki dari yang bosong baru tangkap ame tadi." Ais ju Simon Petrus nae kambali pi dalam parahu, ko dia hela itu pukat pi darat. Itu pukat ponu deng ikan besar. Dia pung banya 153 ekor. Biar ikan banya bagitu, ma itu pukat sonde tarobe. Ais Yesus pange sang dong bilang, "Mari ko makan do." Dong su tau bilang Dia tu dong pung bos. Andia ko dong sonde barani tanya bilang, "Bu ni sapa?" Tarus Yesus ame roti deng ikan, ju pi kasi sang dong. Itu andia kali katiga Yesus kasi tunju Dia pung diri sang Dia pung ana bua dong, waktu Dia su idop kambali dari Dia pung mati. Bapa mama, sodara samua pasti su parna ini ungkapan yang bilang bagini, "Su jato sampe tana, ais kana tendes tangga lai." Ini dia pung arti bilang, calaka dua kali, saki dua kali, sial betul. Kurang lebih itu Pe'u deng Tomas deng Tanel, Kobis deng Anis, Natanael, deng dua kawan yang nama dong sonde sabut itu pung pengalaman itu. Sudah jato tertimpa tangga pula. Dia pung caritra begini. Dong ini su 3 taon iko sang Tuhan Yesus. Dong jadi Yesus pung murid. Yesus kas tau sang dong bilang Dia itu Mesias, Anak Allah yang datang untuk bawa keselamatan bagi ini dunya. Dong ju parcaya bagitu. Dong ju mangaku bagitu. Tagal itu dong harap nanti dong bakumpul terus deng Tuhan Yesus seumur hidup, sonde pernah tapisa. Biar nanti waktu Tuhan Yesus su jadi raja, na dong semua jadi pembantu, jadi orang besar di samping Yesus. Tau-tau te Tuhan Yesus ditangkap. Pemimpin agama Yahudi dong son suka Yesus, dong tangkap Dia, tudu Dia macam-macam tuduhan omong kosong, salibkan Dia, lalu Dia mati. Ais itu ada Yusuf Arimatea deng Nikodemus kubur sang Dia. Ini susa su datang. Dong kecewa barat. Dong pasti satu bilang satu bilang, "Mau karmana lai? Nasi su jadi bubur, jadi rasa sudah." Ma tiba-tiba Yesus bangkit. Maria yang pi kubur pagi-pagi pulang buru-buru kas tau sang dong bilang, "Kubur su kosong. Beta son dapa lia sang Tuhan Yesus. Dan ada malaikat kasi tau bilang Dia su bangkit." Ais itu ini murid-murid dong, Tuhan Yesus su kas tunju diri di dong dua kali memang. Ma dong rasa aneh. Dulu dong selalu sama-sama deng Tuhan Yesus. Ma Tuhan Yesus yang bangkit ini, Dia muncul kaget-kaget sa. Bacerita sebentar ju ilang. Dong sonde dapa lia sang Dia lai. Dia janji bilang mau bakatumu di Galilea. Ma ini tuju murid su pulang pi Galilea lebe dari 1 minggu. Dong bole tunggu sampe hahaduk di sana, Tuhan Yesus son datang. Trus Pe'u bilang bagini, "Daripada cape tunggu, lebae beta pi tangkap ikan." Ju Tomas bilang bagini, deng dia pung kawan dong, "Kotong ju iko. Lebae kotong cari kesibukan ko bikin senang hati dolo, daripada dudu tabodo-bodo, nanti bikin apa." Maksud hati mau pi bikin senang hati deng tangkap ikan, nyatanya itu malam dong foe sampe ampir pagi, son dapat satu ekor ju. Sial betul. Susa yang kedua su datang. Kecewa yang kedua su kena sang dong. Tadinya dong baru jato, skarang tangga su tendes sang dong. Ma waktu dong su putus asa bagitu, badan cape parcuma, muka manganto, pulang tangan kosong, ju ada satu orang badiri di pante. Dong lia sonde kenal, tagal belum terang betul. Ma itu orang omong babae sang dong bilang begini, "Ana dong e, bosong su dapa ikan ko?" Dong manyao bilang, "Kosong, bapa. Kotong son dapa apa-apa. Kotong pulang kosong." Ju itu orang bilang sang dong bagini, "Coba bosong buang itu pukat di parahu pung sabla kanan. Nanti bosong dapa ikan." Dong pikir-pikir, akhirnya Pe'u bilang bagini, "Kotong coba sa iko itu orang pung parenta. Sapa tau itu orang bawa rejeki kasi kotong." Sapa tau itu orang pung mulu panas. Ko dia omong bilang nanti dapa ikan, nanti batul kotong dapa ikan. Mari kotong buang sa. Ju dong buang itu pukat. Nah, waktu dong tarek kembali pukat, dong sonde kuat. Tagal ikan yang maso di dalam itu pukat talalu banyak. Ju Yohanes bilang sang Pe'u bilang begini, "Woi Pe'u, itu pasti Tuhan Yesus. Karna dia yang hanya bisa bikin kotong dapat ikan. Lu lupa ko, dulu dia baru pange kotong itu, dia pinjam lu pung perahu, mengajar abis suruh ko tangkap ikan. Lu mengomel bilang, 'Kotong satu malam son dapa ikan.' Ma neu, Bapa suruh kotong tangkap ju kotong dapat banyak to. Itu pasti dia." Akhirnya dong sampe di pante deng ikan banya-banya, katumu sang Yesus. Dong lia Yesus, ternyata Yesus su bakar ikan deng roti di pante ko kasi dong. Dalam hati dong bilang, "Wih, ini Yesus pung bae hati lai. Kotong kira dia su jauh dari kotong. Kotong kira dia sonde toe lai deng kotong. Ternyata dia deka tarus deng kotong. Dia tau yang kotong su susa stenga mati, su kacewa tagal son dapa ikan. Dia paduli deng kotong. Dia Tuhan atas laut deng ikan dong. Andia ko dia parenta ko ikan dong maso bambanya di kotong pung pukat. Ais lai, dia su bakar ikan deng roti kasi kotong. Rejeki pung banyak lai, rejeki di laut, rejeki di darat. Sapa dolo yang kasi bagitu? Tantu sa Tuhan Yesus. Kalo bukan dia paduli deng kotong, kalo bukan dia lia tarus sang kotong karna dia deka tarus, kotong bole fo'e ko cari apa-apa sa stenga mati son dapa. Ma Tuhan Yesus kasi ikan. Dengan begitu skarang kotong su mengarti bilang begini, kawan dong. Kotong bole idup, kotong bole kerja cari makan. Lebe-lebe lai kotong bole kerja di Tuhan pung kerja. Andia jadi saksi kebangkitan. Kotong bole idup dengan iman, bilang Tuhan yang bangkit itu deka terus deng kotong. Biar kotong son dapa lia sang dia." Bapa mama samua, ini murid dong pung pikiran bilang begini. Dulu dia su janji kotong bilang begini. Itu di Yohanes 14 ayat 18. "Bosong inga babae, ana dong. Beta sonde kastenga bosong sandiri, sama ke orang son ada pung bapa deng mama, sama ke orang yatim piatu." Yohanes 14 ayat 16. Deng bagitu, kotong jaga kotong pung parsakutuan sabage Tuhan Yesus pung murid-murid. Tagal kotong tau dia deka deng kotong, dia paduli deng kotong. Kotong bole baurus Tuhan pung karja, Tuhan pung gareja, deng babae. Karna kotong tau, dengan urus Tuhan pung gareja babae, kotong bisa karja ko bawa carita Tuhan pung hati bae, Tuhan pung kasih karunia, kasi ini dunia ini. Kotong sonde usa babakalai, tagal mau makan ontong di dia pung karja, dia pung gareja. Kotong sonde usa bapili, bilang ada tampa karja enak deng tampa karja sonde enak. Tagal kotong tau bilang di mana sa kotong karja dia pung karja, di mana sa kotong urus itu karja lurus-lurus iko Tuhan pung mau, Tuhan pung parenta, di situ Tuhan Yesus ada deng kotong. Tagal kotong tau bilang, dia yang bangkit itu ada tarus deng kotong. Dia tau kotong pung dudu badiri, dia tau kotong pung susa sengsara, dia tau kotong pung senang, dia tau kotong pung sehat sakit. Ais dia kas tunju terus dia pung kuasa kasi kotong, dengan dia pung hati bae kasi kotong. Tagal kotong ini ikut sang dia, jadi kotong kerja di bawah langit yang sorganya ada tabuka terus di kotong. Tabuka kasi kotong. Andia ko kotong idup dari dia pung kuasa, idup dari dia pung sayang, idup deng dia pung berkat. Mau kurang apa lai? Ju akhirnya Pe'u bilang, "Batul e. Mari kotong karja babae iko dia pung mau sudah." Amin. Mari kotong sambayang. Bapa di sorga, Bapa kasi kotong mata iman yang kuat untuk kotong liat bahwa kotong di mana sa, sejauh kotong kerja Bapa pung kerja dalam nama Yesus, kotong kerja lurus-lurus, sonde pakaneel, sonde makan ontong, Tuhan selalu iko deng kotong, jaga kotong. Kotong percaya, biar susa karmana pun, Tuhan sonde kastenga kotong, tapi Tuhan salalu kasi berkat kotong, kotong idup sebagai anak-anak kerajaan sorga. Terima kasih Bapa, terima kasih Yesus, terima kasih Roh Kudus. Amin.